A land of two nations. Changlam hi en lechin thingkung dim ding, vacha leh ganhingte dim ding. Veilam hi en lechin thingkung a lian khat leng mu ding um lou. Tang a lumui bang zing. Zia lam hi en kit lechin Thailand lam pen hi thingkung dim di, coffee plantation, coffee leh thil, gammang ganhing vacha tam a tam zing um. Zia lam hi et tai leh Kawlgam, Burma gam ahi, vacha leh thingkung leh ganhingte tawm a tawm zing. Khovel ah vaihawmna leh mawhpuakna leh policy a mipi leh thuneiten i bawl dan leh i khut i chunga kinga ahi dan lianpi a om a. I gam leh zia gual a lumui deuhdeuh ding a i siam be thei uh em, siam be tou zel ding hi uh em, siam zel ding hi uh em, ganhing bei ding, thingkung leh kholum dan haw leng kitheng danglam lam ding, ahilou leh zia lam gual ah thingkung dim ding, nek leh chak nasatak a piang ding, vacha ganhingte nasatak a um ding. Zia gual chu i siam dok thei dim uh? Tang pani, gam pani hi leh leng lei leh van a kikhia zing. I gam nidang lai a thingkung tamna, ganhing tamna, thaichi pianna, nek leh chak ding kitinna gam in i siam dok kit dim uh, ahilou leh a bei tultul in i siam dok dim uh? Zia chu Pathian thu i sipi dan uh leh Transform Manipur Movement in kal i suan dan uh, i kipumkhat uh leh changlam a um thagau leh taksa lam gual hi thei ding, ahilou leh TMM ah i kipumkhat lou uh, Jesu Khrista kipumkhat lou uh leh veilam a gual ahi. Keu gawp ding, thagau leh taksa lam keu gawp ding. Khrista kipumkhat lou, kingainiam lou a kalsuan khawm lou i um mai leh, pauchap khawm theilou, Pathian bia khawm theilou um mai leh, i gam keu deuhdeuh ding, zia sang leng keu zaw ding, thagau leh taksa keu zaw ding um thei ding hi. Ahin TMM in a kitup hi leh, thagau leh taksa khang ding, gasuah ding a, zia changlam a gual ahi um ding in. Zia chu i lampi, i kikawkmuna uh, i kalsuan gawtna uh ahi. Jesu Khrista na i pui a kipumkhat uh kal i suan khawm uh leh zia gual chu tung thei ding hi. Ziaziakin TMM ah, Khrista, God's transformational mission ah, integrated mission, integral mission, thagau taksa Khrista ah kalsuan ding, gasuah ding in i kichial uhi. We invite everyone. TMM is for everyone, for this generation, to save the generation. It's an ark that we build in Christ, through Christ, and in Him, for His glory, and for the glory of His kingdom. We invite everyone to be there, to be here at TMM, to journey together.